Ang katuyuan, no, kang nagtipon kita kadya nga aga didya sa Anna Sophie, ang parte kang ginatawag nga Republic Act 10068, ukon Organic Act of Agriculture 2010. Kay daw kadya pa lang kita mag-umpisa, kag bukun, no, ti pag-umpisa lang dya, dapat mapadayon gid natun sa pira ka adlaw dya, no. Ang ginakuon nga organic agriculture system, no, maghambal kita nga it is a goal to reduce environmental pollution and ecosystem destruction and prevent the depletion of natural resources, shall endeavor to promote the low carbon development path, no? Kon maghambal kita nga low carbon development path, kon sayuron, no, it is not meaning, if not to eliminate, dapat ma-minimize natun ang ginakuon natun nga sobra nga carbon sa atun nga kalibutan. Isa dya ka ano kang ginatawag nga Organic Act. Ay isa dya kang ginamakuon natun nga sangka contributory factor nga nagarangga kang atun nga environment ang excess carbon sa atun nga Mother Earth. No, kang base gani kadya kauna kang pagpanalawsaw kang year 2000, kon kinahanglanun kang atun Mother Earth nga gina-absorb kang atun mga kahuyan ang carbon nga mga 5 million metric tons, nag-excess run kita kang mga 3 million metric tons, no? Amo ra dyang resulta nga nagguba ang ginatawag natun nga ozone layer, ang atun nga climate, no? Rangga, nagakuon natun nga nagakarangga run, indi run normal ang climate natun. Ang ginakuon natun climate change, kag ang global warming ang ginatawag. So, sa ginakuon nga organic agriculture, this will boost community resiliency, meaning nga dapat maaram kita mag-resist, no, sa mga disaster risk kag climate change nga vulnerable caused by human interventions. Matuod riya, nagakarangga ang atun nga kalibutan, ang atun environment tungod kang human interventions nga ang nagaguba mismo tawo man, no? So may saying nga kon sin-o ang nagguba, tana man dapat ang magkay-ad, no? Kon bala nga sa English, no, kon if man creates the problem, man should find a solution. Amo ra ang gusto natun nga, agud amo dya gin-create ang ginatawag nga Organic Act, no? Agud to nga indi kita run siguro magamit, ibalik natun ang natural, ang nadumaan nga mga padugi, agud indi kita magamit kang mga pesticides, mga ano-ano nga bagay nga nagabulig pollute kang atun nga kalibutan, ang atun environment. So this is why didya kita tanan, no, para nga ma-increase natun ang, makabulig kita increase kang soil biological activity and to maintain a long-term soil fertility and others, no? Amo dya nga didya kita sa kadyang adlaw para sa orientation kag formation, no, kang atun Municipal Technical Committee. No, gani nagapasalamat kami nga, kag ginhambal kina ni Sir Janjan nga bisan nga sa kasakuon ang atun nga mga stakeholders nagtinguha gid, no, nga mag-abot kag magpartisipar sa amo nga okasyon sa atun katungdanan para sa karaydan sa parabuton natun nga mga henerasyon. Indi run dya para sa kanatun, kundi sa mga parabuton natun nga mga kabataan kag mga kaapuhan. So gani, welcome kamo tanan, duro gid nga salamat, kag mayad nga aga kanatun tanan. Thank you, sir.